Malɛ kɛ run waŋ, ca yɛ nyuɔɔr kä Duŋ Di̱t Media kɛ cäŋ 5 kä pay wäl kɛ ruɔ̱n 2025. Ɣän Mak Ba Ŋot Gök. Bä yɛ no̱ŋ läät ti la no̱ŋ yɛ ni cäŋ kä Duŋ Di̱t Media kä tin tuɔɔk kä Junub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 5 kä pay wäl mi lo̱ni cäŋ Kuɔth kä juɔk. Bakɔ tekɛ laat ti bakɔ no̱ŋ yɛ ti cuɔp kɛ dhieec. Mi nhiam bakɔ ruac kɛ ɣöö kɔŋ cuɔ raan lɛ ca woc. Mi ca woc ɔ kä position i̱ te thi̱n mëëdan la Governor of Upper Nile State. Ŋu woc kɛ jɛ mɔ? Again, ca wur mi la cɔal i̱ Jacob Dollar, Jacob Dollar Rut. Ciötdɛ mi ciötdɛ cɔal i̱ Jacob Dol, Dol Rut. Ca nööŋ. Ɛŋu nööŋ kɛ jɛ mɔ? Kä Dol Rut ram mi te di before this? Mi rɛwdɛ bɛ la reflection kä ruac mi ca lat dee wur mi di̱i̱t mi mɔ elder. Cɔal i̱ Weth Guandɔɔŋ, Weth Guandɔɔŋ Thiɛp. Ɛ wut Nathɛr, wut mi ŋa̱ckɛ. Ram mi di̱i̱t mi mɔ wur wec mi ci ruëc kä traditional authorities kɛ run tëë kɔn kä gat dilɛ bä. Kä kɛn cieny in liɛth in gua̱a̱ndan takriban ɛ wur cieŋ Thiɛp mi ciɛ wur cieŋ Waŋ. So ruac cɛ lat, ɛ jɛn bakɔ ruac jɔɔdɛ mɔ kä ɣöö latdɛ jɛ kɛ kui̱c SPLM-IO appointed governor. Governor of Upper Nile State in ca appoint dɔɔr. Ŋäc kɔn ɛ ca wur mi la cɔal i̱ Kɛc Ŋuth, Kɛc Ŋuth Tiɛm ca appoint ɛ acting chairman of SPLM-IO ni Doctor Riek Machar. I mean ni Nathaniel Wiyet. So cɛ wur mi la cɔal i̱ Kɛc Ŋuth ca appoint ala governor of Upper Nile State. Mi lo̱ni ɣöö kä nɛy diaal kɔn in te kä Upper Nile State territory under SPLM-IO, they are subjected to Kɛc Ŋuth as the newly appointed governor. So ruac ɛmɔ ci Weth Guandɔɔŋ kɛ ruac thi̱n again Kɛc Ŋuth. Ti laat kɔn jɛ lat kɛn bakɔ ruac jɔɔdiɛn tɔ. Kä ɣöö bakɔ kui̱da bakɔ lat yɛ kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n ci ruac kɛ wur in di̱i̱t. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö tekɛ tension mi ci kac nhial kä Nyirɔl. Tension mɔ cɛ kac nhial kam SPLM-IO leadership kɛnɛ SPLM-IG ala kumɛ. Force in da̱a̱n tekä Wa̱a̱t kɛnɛ civil apparatus ti kɔn tekä Pat Diŋ. So kä Wa̱a̱t tekɛ guur thi̱n, kä Pat Diŋ tekɛ civil servants under the commissioner, yɛn kɛn ji̱ kumɛ. The rest of Nyirɔl kɛɛliw SPLM-IO. So tension mɔ cɛ la very high kɛ these following days. Ba kul ruac jɔɔdɛ kä ɣöö nɛnɛ ŋu mi kap jɛ nhial. Kä rik di kɔn tin ci tuɔɔk tin jak tension kä ɣöö nɛnɛ bi na bikɛ gaak kɛ ŋuni. Mi dɔ̱diɛn tëëkɛ ruac mi latkɛ wa Bol Mel is preparing to go to Unity State. A wa rial rɔɔdɛ kä go̱o̱r bɛ wä Unity State kä Bentiu. Mission mi wä go̱o̱r Unity State thilɛ kɔn ŋäc kɛ jɛ. But bakɔ ruac kɛ effect of jiɛn Bol Mel kä Jubɛ wädɛ kä Bentiu. Makɔ lat ɛmɛ naan ci rɔ lot thi̱n min ci gɔaa kɛ jɛ. Min mɔ dhiecdiɛn ɛ ɣöö Bul, la Bul Nuɔr politician cikɛ jek pan kä Jubɛ. Cikɛ duɔl. Te kɛn diaal thi̱n, Tut Kɛw, Ŋuɛn Meny Tuil, Thayip Gat Aluaa, maŋu maŋu. Kɛn diaal canɛ kɛ nɛn ɛ ciötkiɛn, can thurkiɛn canɛ kɛ nɛn. So mëë duɔl kɛ supporter kiɛn ala gaat Bul in te kä Jubɛ, ni kɔn in te kä social media lar kɛnɛ te ni kɛn kä reconciliation. Kɛn ni reconciliation initiative among Bul politician. Tekɛ mashakil kiɛn, tekɛ kam ni kiɛn ti wala ni kɛ. Kɛn ni dee kɔn yan nɛn. So nɔmɔ naŋ kɔn question kä ɣöö Bul tekɛ rik kam ni kiɛn ti lor kɛ ni kɛ la Bul, apart from historical conspiracy min ba gɔr kä historical book of the Nuer. Ɛn ɣöö Bul ca conspiracy against the Nuer people, against their brothers, their sisters. Ca lat ɛ kɛn kɛ run ɛ tɔ̱. Te riɛk mɔ bäl yɛ riɛk mɔ mi te kui̱dɛ mi te kam Bul go̱l gɛɛr in that conspiracy mi mɔ historical mistake. So mi dɔ̱diɛn ɛ ɣöö Bul mi nyuur kɛ walɛ. Ma kɔn lat ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ tekɛ isolation mi obvious mi canɛ nɛn kɔn diaal ɣöö Bul cakɛ isolate ɛ kumɛ ja̱a̱n. Kä mɔmɔm kiɛn tëë kualɛ cam yio̱w kä kumɛ ja̱a̱n kɛ run da̱ŋ diaal ɛ ti tëë kualɛ tɛr ko̱r tëë kulɛ nyieny kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. They are now out of government. Ŋäc kɔn diaal kɛ rɛ tut kɛw raar te ŋuɛn min tui raar kä nɛy ti kɔn ɛn ɛ nɛn tha̱a̱c mi kɛ luaani. So now you didn't yi ci conspiracy cɛ ɛn ci kuk ci kɛ bal ci ben ni thuɔk. So kɛn these two things kɛn la guɛy dee bul dee kɛ nyuur thin kä ɣöö kɔn te kɔn historical mistake. Canɛ nyieny kɛ nuɔɔri for nothing. Canɛ nɛ kɔn näk more than ja̱a̱ŋ. Kɛ ben ti wä nɛy ni kɔn nak ana cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ bul. So one of the things they can reflect, dee kɛ car a kui̱dɛ kɛ bul dee kɛ ruac jɔɔdɛ. Mɛ rɛw dee ɣöö tämɛ ja̱a̱ŋ dee yan lät kä ti yak ci kɔrɔ näk kɛ naath kɛ kui̱diɛn ca nɛ kɔn näk kɛ nuɔɔri canɛ nuɔɔri näk because of kumɛ ja̱a̱n. Mɛ kɔn kula isolate ɛn tämɛ, what can we do as a bul? Akɛn the only two things ti dee bul nyuurä. Ɛ ɣöö ɛ kɔn ɛ ba piny kɛ ŋuŋuurä nɛ kɛ macak kɛ lɛ cun. Riɛk diɛn di̱t ru. They have nothing. These are the only two problems they have ti kɔn ɛ a kuɛn. So kɛ kɛn da̱ŋ biey tin kɔn tin bi kɔn cɔl ɣöö nɛnɛ kɛ recap tin nuŋ yɛ kä Duŋdit Media. The reason why Kɔŋ Cuɔr a ley ɛŋu kua̱r remove, which is number one. Mi nhɛmdiɛn Kɔŋ Cuɔr a ley tëëkɛ ri mɔth lat kɛ jɛ ɣöö mi kua̱r remove kɛ jɛ ɛ ɣöö jɛn cɛ pil. Cɛ tekɛ luuth mi di̱i̱t kä ja̱a̱ŋ kɛ this following days. Kä Makal a wä ni niɛn kä Nathɛr ɛmɛ. Kɔŋ Cuɔr a lɛc ɛ pil kä ɣöö kuɛ positions of government. Kä luk ɛ naan luɔk kɛ Riek Machar ɛ ɣöö kuɛ represent. Ɛn ɣöö dee na mobilize. Dee lat ɣöö nɛnɛ wanɛ lat nɛ wanɛ lat nɛnɛ jɛ Kɔŋ Cuɔr a lɛc cɛ nyan. Kä ca kamɛ ta̱th mɔ ci lɛ wä ŋuɔ̱ɔ̱n ni commissioner of Nathɛr. Ni gat wä juaak jɛn ni wä tek mɔc ti produce ciɛ nɛy dee kɔn dee nɛn kɔn kɛ. Ti jɛ wä testify again puɔt kɛn ŋa. So jɛ pil wandiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Again internally kä administration of Makal. We know that kɛn ja̱a̱ŋ Makal they have issue of land. Mi ku kɔn la lär tɛɛt ɛ ɣöö nɛnɛ macakɛlun cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri macakɛlun ɛ Makal kamnun kɛ ja̱a̱ŋ. So cɛ tekɛ wut tɛtdä mɔ wut mi elder mi ci li̱w somewhere ca nööŋ kä Makal ba bɛ kuny. So ci ja̱a̱ŋ a lo̱k ci Kɔŋ Cuɔr a lɛc cɛ gɛrɛru ca raan ca kuny. Again ci ja̱a̱ŋ cikɛ wee the headquarter of Makal County. Mi te kä Makal a wuɔckɛ ba naŋ kä kui̱ yi̱i̱r kä West Bank. Ci Kɔŋ Cuɔr a lɛc yɛ resist. These are the main thing ti wuɔyɛ Kɔŋ Cuɔr a lɛc. So na mi kun a ben kä strategy ɔ bi wä nɛ nɛ mi kua wuɔcɛ kɛn ŋa ba kam gua̱a̱dɛ mɔ. And the reason why ca Jacob Dollar la nɛ yɛ ca nööŋ. Jacob Dollar a young man but a age wä cop puɔt. So ram mi invisible kä siasa Junub Sudan. Dec kɛnɛ ŋa̱c Jikäny kɛ ram ci cäŋ Makal mëë dan diöt in kun puɔc la tɛɛrɛ kal kun puɔc. Ɛ dee man thuk kuɔn. So tɛkɛ siasa mi abandon mi rap rap mi tɛk thin ɛ wanɔ. Ɛn ti lɛ com lɔ kɛ ɣöö kɛ kum ni kiɛn ti mi become a speaker of the parliament kä Makal. So nɛy diaal wa kua support ɛ kun puɔc cɛ nyu man ku pith dhɔrɛ. So we can accept that a duɔp kɛl nɔ bɛ la duɔp kun puɔc mi ci no̱o̱ŋ nhial. So now tekɛ two thing te kun puɔc kɛ latdɛ mi no̱o̱ŋ ɛ Dollar no̱o̱ŋ ɛ nhial kɛ jɛ bɛ la governor. Dit Kɔŋ Cuɔr a ley. So interest ɛ wä Gaaguaŋ. Gaaguaŋ kɛ wä Dollar wut Gaaguaŋ. Gaaguaŋ ɛ jɛn the last tip of border to Ethiopia. Jikäny diaal i̱ dakä Nathɛr ti i̱ dakä Wulaŋ ri̱wdiɛn diaal tämɛ kakä land of Gaaguaŋ. Organization ni diaal kɔn lat kɛ yɛ kɛ ko̱r liŋ kɔn kɛ nyieny kɛ burɛ biey tin kɔn in tekä Mak, I mean kä Nathɛr. Kuarä organize around Makɛr. Around rɛy Gaaguaŋ kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër. So number one of the interest they sought Dollar will distract this normalcy. Dɔ̱ŋ ba Gaaguaŋ ba kɛ wä influence. Dɔ̱ŋ ba organization mi rat kɛ Jikäny ɔ kä land of Gaaguaŋ dɔ̱ŋ ba wä interrupt. Ɛ one of the interest mi nööŋ kɛ Dollar kɛ. But they don't know. Ɛ ɣöö Jikäny tekɛ unity mi la duundiɛn mi luɔt ni kɛ. Kä problem mi naan la rɔɔdɛ kä jɛ kä Upper Nile State. Mi cɛ kɛ luɔt kɛ this years. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛn raan ŋäcɛ jɛ go̱o̱n ɛn ɛn mistake. Thilɛ Jikäny mi ŋäcɛ, thilɛ Gatjiok mi ŋäcɛ, kä thilɛ Gaaguaŋ mi ŋäcɛ. In Nathir ci mi displacement ben cikɛ da̱k kɛn diaal. So mëë yuk nyiŋ ɛ Nathir yikɛ li̱w kɛɛl kɛn diaal. So for that reason, they know their position as a Jikäny. Ciɛ duɔl. La dollar mi dee jiɛn dee kɛ wä jiɛn Gatkuaŋ lɛl ni mɛ kɛ lɛl ni mɛ ni. Thilɛ jɛ. So nɔnɔ, ɛ jɛn the situation around ta̱a̱ naan ɛ wuɔc kɛ kɔŋ cuɔ raan lɛy. Ca wuɔc kɛ kɛn those accusation ca ram mi weak. Ca wä nööŋ, hoping that bɛ situation dan ɛ kɛ lat bɛ wä interrupt kä border. Dee number one, jɛn in nhiam ɛnɔ. Mɛrɛ wudɛ cakɛ ruac kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ reflection kä wur mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Wuoth Gua̱ndɔɔŋ, Wuoth Gua̱ndɔɔŋ Thiep. Wuoth Gua̱ndɔɔŋ Thiep ɛ wut Nathir. Cakɔ lat mi naan ɣöö wur Jikäny kä Gatjiok kä Ciëŋ Lieth takriban tɛ cieŋ waŋ kiɛ tɛ cieŋ Thiep. So wun di̱t mi jɛ nɔmɔ, he was a traditional leader kɛ run ni nyin ŋuan, a permanent leader kä kɛn Jikäny of Nathir, traditional. So kɛ ni tɔt jɛ pay ruac. Cɛ tekɛ ram mi ci ɛ wä record with influence mi ca naŋ raan ca wä latdɛ against the governor ca appoint ɛ wi̱i̱ yɛt. Kɛc ŋuɔ̱th tiɛm ca appoint cɛ ruac yak lat mi naan ɛn ɣöö ji̱n governor kä ba Upper Nile kä position of IO mi ca appoint acting chairman ni Nathaniel Oyet. So ci nɛy rɔ yɛ wä jiɛɛn ca wur di̱i̱t mi ca la ruac ca wä la ruac. Ruac ni kɔn yɛ kulɛ lat. Ɛ jɛn ni kɔn ni lo̱ŋ nɛy, lo̱ŋ nɛy kɛc ŋuth kɔn Ciëŋ Lieth. Ala ji̱ Nathir ɛ cäk. Mi lun ɣöö cɛ division cɛ nööŋ kam Jikäny, kam Gatjiok, ala Ciëŋ Läŋ kɛnɛ Ciëŋ Lieth ɛ cäk. So ruacɛ out of frustration. Cɛ frustrate like if cakɛ pal ko̱r kɛn Ciëŋ Lieth. Ɛ ji̱ Wulaŋ ala ji̱ Nathir. Mi nyuɔth yɛ wen ɛnɛ kɔn ci nɛy ɛ go̱r kɔn bakɛ suffer alone. Wur mɛ ci nɛy ɛ go̱r cɛ bi ben wi̱i̱da bɛ jiɛɛn bɛ wä gua̱a̱r ti cieŋ gua̱a̱r ni thi̱n, which is irrelevant. Tɔk ɛ gɛɛ lar ɛ jɛ wä ɣän bä nhɔk ɛ lɛ mi ca kuany ɛ Riek Machar. Ruac mi yɛ ruac ɛmɔ mi ci wä naŋ kä contact ɔ bä ram mi traditional leader. Daa mi jiɛn kä jɛ ko the division of Riek Machar. Kɛnɛ wä yɛt ɛn wä ŋu derɛ ŋa̱c. Ci jiɛn ni raan cɛ wä latdɛ wä latdɛ nɛ kä latdɛ nɛ with his own interest. Ko bi environment ji̱ käny bɛ kul distract. Mi bi ɛ kul ɛ nyoth ɛ ɣöö there is a problem kam Ciëŋ Läŋ kɛnɛ Ciëŋ Lieth, which is not there. Mi ci exist. Tho Nuäri diaal they are watching, mɛn a lɛ rɔ kä Nathir thil ram mi ciɛ liŋ. Kä South Sudan wanɛ mi ni kä Bentiu, ni kä Panjak, ni kä Lɔw, ni kä Gawär, ni ni. Mɛn raar ŋa̱c jɛ ɣöö nɛy te kä Nathir they are doing their part. Ji̱ käny Ciëŋ Lieth ci kui̱ni lat kɛ this time kɛ 2025. Kurɛ tuɔɔk kɛn ni kä Nathir. Kurɛ ji̱ ben na rɔn gɛl a cial. Kurɛ tɛɛr kɛn mɛn te mɛn ni kä border. So thilɛ ram mi lar jɛ i̱ thil mi ca lat. Ɛn ɣöö nɔ ciɛ receipt to blame. Ko nɛn kɔn ɛ mɔn nɛ yɛ wä kiɛn ji̱ Pan Gak they are fighting their war. So mi situation mi ji̱ ben kä ɣöö koran kenɛ jɔɔc gua̱nh diaal tɛr kɛ jɛ gua̱nh. You fight. Biɛ ŋa̱c ɣöö mɔn nɛ yɛ tɔpä ba Korean ba tɛ time will come for them. Cien tɛm mi bɛl kɛ ji̱ ben tiɛw bɛl kɛ ɣöö lɔw ka bidä. They will fight. So nɔ ji̱ käny thil ram mi lar jɛ i̱ thil mi ca lɛl. Nɛy ni kɔn lar kɛ thil mi ca lɛl kɛ Gaa Jaak. Cikɛ Gaa Jiök. Gaa Jaak kɛ kɛn te nyuur tekɛ bitdɛ. That will be another chapter. Ban ruac kɛ kui̱dɛ ɛn ta̱a̱ naan tɛ ga̱a̱c ja̱a̱ŋ ɛn tɛ. So wut in di̱i̱t ca yɛ act out wrongly, ca yɛ la ruac mi jiääk. Thilɛ different kam Nathaniel Oyet kɛnɛ Riek Machar. Riek Machar is in prison. Ca kä thiec in. Kä ɣöö tëë kä thiec in cɛ ko̱r la ko̱r a i̱ ɣöö cɛ pɛn wä. Bi ji̱ raan a i̱ ɣöö puc. Ɛ ŋäth i̱ a i̱ ɣöö ɛ ɣöö ɛ kumɛdu mi tëë ri ko̱r. Amäni ni Oyet, bi ɛ ŋäth ɛ ɣöö jɛ ram mi naan ɛmɔ kuääru. Kɛ time ni Riek Machar tëë kä thiec in. Mɛ cɛ la rɔ jɛ ŋuan again kɛc ŋuth. Ci story dee mi dee kuën yɛn ji̱ käny ɣöö i̱ ram mi tëëdi cɛ la̱t kɛɛl kɛ yɛ. Ŋäc yɛn ɛ cɛ kɔn commissioner of Ulaŋ rɛy ko̱r diaal tëë thi̱n kɛɛl kɛ yɛ. Mäni wutdɛ, mäni buɔ̱mdɛ. Ciɛ ram mi dee story dee luäŋ mi lat jɛ yɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn diaal. So mi can mɛn kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ la kuäär kɛ yɛ kɛ this particular time. Kɛ ɣöö mi ko̱r go̱o̱r yɛn ɛmɔ kɛ ɣöö bia nyieny kɛ jɛ adu. Cɛ jɛ bä puɔl bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ram mi ŋuɛt kä ɣöl katdun kä ɛ courageous. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal mäni nuɔ̱ɔ̱r ɛ ɣɔ̱kiɛn. Ɣöö ram kɛl mi luäŋ latdɛ mi naan ca ka̱mɛ. So thilɛ yi reason mi dee yɛn lar ɣöö nɛnɛ i̱ kɔn ji̱ käny ni dee kɛ rɔ daak kɛ this particular time kɛ ɣöö ɛn kumɛ. Mi lat yɛn ɛ kam ni yɛn ciɛ läŋ, yɛn ciɛ nyɛ liɛth kɛ ciɛ läŋ. A lat yɛn ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ŋa̱a̱n ni ci kɔn ruac tɔ kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Ma yɛn ciɛ nyɛ liɛth cia ruec. Cia ciɛ läŋ yakä ruac bi ruac kɔn kɛ gɛ bi nɔɔr ɔ ba Upper Nile State. Ŋäc yɛn kɛ. Cɛ tuɔɔk nɔ kɔat duɔthni cɛ ben kä Tɔŋ Yik Tuutni, cɛ ben kä Kun Puɔcni, pay yiɛn kɔŋ cuɔ raan ley. Ɛn nɛy diaal tɔ. Kä ni yɛn ciɛ jɛ liɛth. So kä thim la yɛ nyoth ɣöö nɛnɛ i̱ ka̱c Nathir i̱ ya̱r daak over the commission, I mean over the governors. I̱ lar kɛ jɛ ti ri̱k kɛ ciɛ jɛ liɛth. Kɛn ciɛ läŋ ɛmɛ lat. Ciɛ cuɔ̱ndun. So ji̱n mi ŋääth jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ raan IO puc. Ɛ tɛɛr ko̱r kɛ IO ŋäcni ɣöö Riek Machar jakä thiec in. The only leader of IO today. Ram mɔ kuäär IO ɛ wi̱i̱ yɛt. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn cakɔ ruac kɛ tension inan lɛ rɔɔdɛ kɛ Nyirɔl. Nyirɔl cakɔ lat ɛ ɣöö nɛnɛ administration of SPLM-IO. Min te kä Laŋkɛn kä idara nikɛ kä kumɛ dee la dec nikɛ. So ca ultimatum mi strong ca kam ŋu mi na la ŋu SPLM-IG in te kä Waat. Kɛnɛ civil servant kiɛn ti kɔn tin te kä Padiŋ. Padiŋ ɛ newly established headquarter. Pay la ri ga̱a̱c kɛnɛ Bol Makuei la commissioner of Nyirɔl. Baat mi a joc kä Laŋkɛn cap. So cakɛ jiök bia jiɛɛn ɛ wanɔ. Di jɛ dan te Waat ca moc kɛ days kä ɣöö you prepare kä ɣöö yɛn bia jiɛɛn bia wä kä Yuay. Otherwise banɛ nyieny. And the reason ɛn nöŋ na mucakɛl mɔ kɛ ti kɔn liŋ te tuɔɔk kam Payam Padiŋ kɛ Panyaaŋ kamdiɛn ka yöt. Waat cɛ la center of kua element of anti SPLM-IO. Tëë kɔn ti ca rɔ wä gɛthɛt kä Padiŋ. Ti ca kɛ joc kä Laŋkɛn ci wä Padiŋ. So element ti tɔ criminal element ba kɛ organize wi̱ni mi ɛ Bol Makuei, ba kɛ supply through Waat ba rɛk. Muɔckɛ mac kä Waat kɛnɛ dɛy. So objective kua play kɛn ɛ ɣöö they move from Nyirɔl wä kä Ayod. Wa na attack kä Payam mi cɔal i̱ Pagin. Kɛ dee kɛ incident di tuɔɔk ca ɣɔk ca kɛ pɛc. Ca na yakä näk. Nɔnɔ kä Lɔw diaal ɛ scandal ɛ buar. This time thilɛ Nuɔɔr mi lor ɛ ɣöö dee jiɛn ɛ mi Nuɔɔrdiɛn bi ɛ wä attack. Te kɔn kä situation mi very difficult kɛ kɔn diaal. So ci Nuɔɔr diaal, ci Lɔw diaal di gaak. Mi Lɔw diaal gaak ɔ. So ci kumɛ ɣa̱c ɣöö nanɛ te wanɔ cɛ decision cɛ mɛk. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ Laŋkɛn kiɛ Nyirɔl kɔn ti bɛ cikɛ free of SPLM-IG. So nɔmɔ development mi very dangerous, we are waiting for it. Kɛ ta̱a̱ naan bɛ rɔ lɛl kɛ jɛ. Kɔn ti diaal lat kɔn kɛ kuak kä relate kɛ history ni. History ni kɛnɛ prophecies. Prophecies ni Ŋundɛŋ. Kɛ we cannot say cikɛ effective. We are seeing them. Rɛy Lɔɔkä kɛ this time cɛ la quiet. Tekɛ relative calm. That we cannot say we're quiet, lakin thilɛ trigger, thilɛ mi ci macakal tuɔk thin. Macakal ni tuɔk duɔrɛ Lɔɔkä. Ɛ Riek Gai Kok, ala governor of Jonglei State. Kɛnɛ element of national security. Kɛ Bol Mel, kɛ Bol Makuei. Min mɛ commissioner of Nyirol County mi ca joc kä Laŋkɛn, mi ci wä rɔ wä settle kä Padiŋ. So kɛn the only element tin kɔn that are causing problem rɛy Lɔɔkä. So ɛn problem ku kɛn cause ɛ wä nɛnɛ cɛ ta̱a̱n la nɛyɛ kä ɣöö cikɛ cop kä stage. Wa neighbors ti Gawäär ti peaceful people ti ku suffer dhɔriɛn wi̱n mi kɛ pi̱w kɛ ŋu kɛ ŋu wakä attack. Ɔ kiɛn wakä naŋ. So ɛn ji̱ ram mi cɛ jɛ nɔ, min kä ɛn crime mi cɛ jɛ nɔ. Tekɛ effect mi di̱i̱t kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Number one, we remember a spiritual leader ni Makuac is doing very tremendous job. Rɛy Gan Wäär. Cɛ ka wä organize with a purpose kä ban tɛmɛ lɛl kɔnɛ kɛ this particular situation. So mi lɔc lɔ yieen mi kɛ yieth jɔk diɛɛr inɛ. Ma you are very dangerous element kä Nuɔ̱ɔ̱r community. So nɔ ci ɣa̱c wec ben nhial jɛ kä jiök bia jiɛɛn. Bol Makuei a jiök cie mani. Kä Padiŋ wec you will live. Wi̱i̱ kä Jubɛ, wer kä Jubɛ. Wi̱i̱ kä Waat, wer kä Waat. Balac min headquarter mi ca wee the one we don't want. Kɔn ji̱ Laŋkɛn. Kɔn ka bal, we don't need division. So ɛn situation dan ji̱ rɔ lɛl nɔ kä Laŋkɛn. Mi ŋuandiɛn, we talk about Bol Mel, who take a lot, lat jɛ who wek Unity State. We don't know what is the mission, but wä Bol Mel Unity State is dangerous precedent, right, mi jiɛk. Ku as we talk about dhɔr ni naan ci dak. Kä dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ county namba rɔw kä Unity State. Up to this time, people are in POC within the land of Unity State. You talk of 80%. Kɛ ɣöö raar kä Unity State cɛ jiɛɛk thil gua̱a̱m cäŋ nath thi̱n. Lawlessness. Thil ɔ kumä. So nɔnɔ, they are waiting for ɛn mi bi na luɔk kä Junub Sudan. Mi jiɛ ram mi yɛ Bol Mel mɔ center of all this problem. Wee ji̱ ben ti ɛ wɛɛk a dɔl. Wɛɛk a dɔl. Yes sir. So banɛ guic mission wek ɛ Bol Mel thɔŋ banɛ monitor. Tɛ bakɛ jek thi̱n dɔ bakɛ nuŋ yɛ. Mi jɔak min mɔ dhiecdiɛn. Ruac ɛ a lat pan ni Bul. A la politician ni Bul. Pan cikɛ duɔl kä Jubɛ. I think around Manga. Dhɔr kɛl kä dhorkiɛn. Nɛ kiɛn ti kɔn la Bul kiɛn lar kɛnɛ tekɛ wä kɛ reconciliation lat kɛ kam Bul i̱ Bul politician. Lakin in ŋuan thiec kɛ naath ɣöö nɛ Bul tekɛ ri kam ni kiɛn ti dee wä lat ni kɛ la kɛn. Gɛ rik ti kɔn ya lät kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Tekɛ historical problem mi ya lät kä cie man ni kiɛn kɛn. Ca gaan man ni kiɛn näk. Ca nyi man ni kiɛn näk. Ca man ni kiɛn näk. Ca kua gaan man ni kiɛn ŋa̱r ŋa̱r. Supporting Ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ historical mistake that Bul can mitigate. Kɛ future in. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ ɣöö recently ca ka isolate kä kumɛ. Kumɛ Ja̱a̱ŋ ni bɛ a kulɛ dee kä kɛn. Wunikiɛn dee kɔn dee cam kɛ kɛn rɛy kumɛ kä tëë kukɛ lɛ gaŋ rɛy Ja̱a̱ŋ tëë kualɛ tëë ri Nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r. Now they are out. Kɛn ti dee a nɛn kɔn kɛ cuŋ wanɛ bɛ. So a one of their problem. Kɛ kɛ rik ni kɔn dee Bul nyuur dee wä ka ri Bul cikɛ nyuur walɛ mi lat kɛn ɛ lat kɛn ɛ ɣöö nɛ kä these two thing. Lakin issue of ɣöö te nɛ kɛ mashakal kɔn ɛ ba piny te ba piny kɛ mashakal kɛn ɛ thayɛ bikɛ tɔrɔ. Thil mi luɔk Bul thi̱n. Thil mi luɔk kɛ thi̱n. So cakɛ lat mi naan ɣöö historically thil mi par wec ɣöö Bul ɛ one of the factor mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci hinder kɛ 12 years. Ca rɔ mat kɛ Ja̱a̱ŋ. Ca rɔ mat kɛ Tor Boron. Ca rɔ mat kɛ Ugandan Armed Force. Now ca rɔ̱diɛn bɛ mat kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ kɛ tɛɛt. Kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn nɛy da̱ŋ ŋuan kɔn tin bi kɔn lar kɛ main obstacle. Kä ko̱r ɛ tɛɛr kɔn bɛ. So ɛn one of them yɛ tekɛ issue dɛ mi kuɛ diɛl kɛ jɛ. Kɔn wä ri thilɛ mi naŋ kɔn thin. So ɛ jɛn summary nɔmɔ kä ɣöö we talk of Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ ŋu wuɔc kɛ jɛ mɔ. Kä gat ɛ ya nööŋ ɛm yual ɛ dollar ŋu nööŋ kɛ jɛ mɔ. Cakɔ ruac kɛ reflection kä ruac mi a lat ɛ wur mi di̱i̱t mi la cual ni Ɣöth Wandɔɔŋ Thiɛp mɔ wut Nathir cakɔ ta̱a̱ naan ruac kɛ jɛ cakɔ lat. Cakɔ tension naan ci tuɔɔk kä Nyirɔl the cause of it. Kä ta̱a̱ tëë thi̱n in däm cakɔ lat. Cakɔ rumors in naan jiɛn kä ɣöö Bol Mel go̱o̱r ɣöö wee Unity State. Mission ɛ ya luɔt ɛ ŋäc lakin generally cakɔ lat ɣöö scandal cɛ gɔaa. So Bul ci jek pan ni tekɛ kɛ meeting mi lat kɛ kɛn tekɛ kɛ problem ni kam ni kiɛn lat kɛ. Question ni ɣöö problem ni kiɛn ti di lat kɛn kɛ rɛw. Ca kɛ lat. So kɛ ɣöö nɔ jin ta̱a̱ naan dee nɛ lat yɛ walɛ kɛ dee kɔ cɔl ɣöö ɛ dee and we thank you kɛ ɣöö cia kɔ liŋ.